ardhwi ya Arafa. Yapvo ngarishukuriyo Mwenyezi Mungu, rimhimidi Mwenyezi Mungu, yeka eze ndrongoo zaripveha pvanu. Djeli ombe dua zidjokubaliwa. Djeli ombe entsi yahatru dua. Djeli ombe le Maislamu, Maislamu wontsi, ojimlifu wahawo dua. Mwenyezi Mungu yaridjaaliye. Hene ndjema za duniani piya Mwenyezi Mungu yaripvezo. Mwenyezi Mungu yaridjaaliye. Hena mdru yikawo kadjahundre bahati ya udjo hidja zihunu mwaha, Mwenyezi Mungu yamdjaaliye yadje mwahani yeka Mungu yapvendze. Mwenyezi Mungu yadjaaliye Wakomori wojimlifu wahawo, watsike udjo baki ya udja yafanye nguzo nsa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Alhamdulillah. Yapvo ngarishukuriyo Mwenyezi Mungu, na namna namdjuzani djana. Sasi usiku udja. Ndo usiku mhuu hamwe mhadji yikawo yalawa omasiwani, udja hamwe entsi ntukufu yinu, ndo nda hamwe lwa ardhwi mutwarifu ya Maka. Djeli waswili harimwa mdji wa Arafa. Wandru piya ngwadjuwao ka hedji mula Arafa. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Djana rifanya emutaruya yikawo, eze ndrongoo izo rizifanya takriban ngasina maha miraru. Yaani, 2016, ndo rakala na Mina, rafanye suna, radja laza hunu, radja rafanye hedji. Leo, na wo usiku wa djana pvo masihu, emihadji yahatru wontsi piya, wahundriha Mina, wafanye mutaruya, wadja wadjuwa pvanu asubuhi, waswali asubuhi Mina. Sasi, alhamdulillahi Rabbil Alamin, ojimlifu wa emihadji, wandru 590, wontsi piya wawaswili hamwe le ardhwi ya Arafa. Yapvo ngarishukuriyo Mwenyezi Mungu, rimhimidi Mwenyezi Mungu, yeka eze ndrongoo zaripveha pvanu. Djeli ombe dua zidjokubaliwa. Djeli ombe entsi yahatru dua. Djeli ombe le Maislamu, Maislamu wontsi, ojimlifu wahawo dua. Mwenyezi Mungu yaridjaaliye. Hene ndjema za duniani piya Mwenyezi Mungu yaripvezo. Mwenyezi Mungu yaridjaaliye. Hena mdru yikawo kadjahundre bahati ya udjo mdji wa Arafa. Wandru piya ngwadjuwao ka hedji mula Arafa. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Djana rifanya emutaruya yikawo, eze ndrongoo izo rizifanya takriban ngasina maha miraru. Yaani, 2016, ndo rakala na Mina, rafanye suna, radja laza hunu, radja rafanye hedji. Leo, na wo usiku wa djana pvo masihu, emihadji yahatru wontsi piya, wahundriha Mina, wafanye mutaruya, wadja wadjuwa pvanu asubuhi, waswali asubuhi Mina. Sasi, alhamdulillahi Rabbil Alamin, ojimlifu wa emihadji, wandru 590, wontsi piya wawaswili hamwe le ardhwi ya Arafa. Yapvo ngarishukuriyo Mwenyezi Mungu, rimhimidi Mwenyezi Mungu, yeka eze ndrongoo zaripveha pvanu. Djeli ombe dua zidjokubaliwa. Djeli ombe entsi yahatru dua. Djeli ombe le Maislamu, Maislamu wontsi, ojimlifu wahawo dua. Mwenyezi Mungu yaridjaaliye. Hene ndjema za duniani piya Mwenyezi Mungu yaripvezo. Mwenyezi Mungu yaridjaaliye. Hena mdru yikawo kadjahundre bahati ya udjo hidja zihunu mwaha, Mwenyezi Mungu yamdjaaliye yadje mwahani yeka Mungu yapvendze. Mwenyezi Mungu yadjaaliye Wakomori wojimlifu wahawo, watsike udjo baki ya udja yafanye nguzo ntsanu ya he Usilamu. Mwenyezi Mungu yadjaaliye he usiku mtukufu wa hedji ya he djumwa yinu, ke hena mdru ulo na haja, Mwenyezi Mungu yampveyo. Hena ulo mwade, Mwenyezi Mungu yampve unono. Hena mdru ulo na matabu, Mwenyezi Mungu yamtowe mwe ze tabu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.